Bilang kalau hati senang itu ditentukan bukan dengan apa yang botong punya. Shalom, selamat Paskah untuk kotong samua. Puji sang Tuhan pung nama karena ini hari botong dikasih waktu katumu lai di mimbar UBB. Mari botong siap botong pung hati untuk sambut firman barisi ini hari. Kotong berdoa. Bapa yang bae, botong puji sang Bapa pung nama, tagal botong su dapa sehat, botong dapa waktu untuk kotong semua siap dengar firman barisi yang buat botong pung idop semakin hari semakin bae dan botong pung idop terus puji Tuhan pung nama. Roh Barisi berkuasa di botong pung idop semua saat botong dengar firman barisi. Ampun botong pung salah banya-banya. Dalam nama Tuhan Yesus, Bapa pung Ana itu, botong su bawa botong pung doa sembayang saat ini. Amin. Firman barisi ini hari dari Petrus pung surat yang pertama, pasal 1 ayat 3 sampai ayat 12. Dia pung bunyi bagini. Samua puji kasi sang Tuhan Allah. Dia tu kotong pung Bos Yesus Kristus pung Bapa. Tagal Tuhan pung hati mas, andia ko Dia talalu kasian sang kotong. Yesus Kristus mati, ais Dia idop kambali. Jadi, kalo Kristus bekin kotong idop, Dia kasi kotong idop baru, sama ke kotong lahir kambali. Andia ko kotong parcaya sang Kristus tarus, te kotong baharap deng yakin bilang, Dia nanti jaga deng piara bae-bae sang kotong. Di ini dunia, kalo satu bapa mati, na dia kasi tenga dia pung harta sang dia pung ana-ana dong. Bagitu ju, Yesus su simpan pusaka kasi kotong di langit. Ma itu pusaka sonde bisa rusak, sonde bisa ancor, deng sonde bisa ilang buang. Bosong parcaya bilang, Tuhan Allah ada pung kuasa ko tolong ame sang bosong. Dia piara sang bosong, deng jaga sang bosong, ko jang ada yang bekin ancor sang bosong. Deng nanti kalo dunia kiamat, Dia mo kasi tunju Dia kasi salamat sang bosong deng cara karmana. Andia ko bosong pung hati sanang, biar sakarang bosong rasa barat, tagal bosong musti kana susa macam-macam. Tuhan Allah kasi biar kotong dapa cobaan dong, ko mau uji kotong pung parcaya sang Dia. Kalo kotong lolos dari cobaan, itu kasi tunju bilang kotong pung parcaya kuat deng batul. Kotong bisa banding deng mas. Te kotong musti kasi panas mas dalam api, ko biar dia pung kotoran kaluar dolo, baru kotong dapa mas tulen. Padahal, iko Tuhan Allah pung pikir, kotong pung parcaya pung harga lebe mahal dari mas. Jadi kalo kotong pung parcaya lolos dari cobaan bagitu, nanti waktu Yesus Kristus datang kambali, Tuhan Allah ju puji sang kotong. Ais Dia kasi tunju kotong pung hebat, deng Dia hormat sang kotong. Biar bosong balom lia langsung sang Yesus, ma bosong sayang sang Dia. Biar bosong sonde lia sang Dia sakarang, ma bosong parcaya sang Dia. Bosong ju ada pung hati babunga lebe-lebe, biar sonde ada kata yang pas ko kasi tau orang soal bosong pung hati sanang. Tagal bosong parcaya sang Dia, bosong pung upa, andia Tuhan Allah kasi salamat sang bosong dari bosong pung sala. Tuhan Allah pung jubir dolu-dolu dong ada cari tau ko mau mangarti lebe bae karmana Tuhan kasi salamat orang dari dong pung sala. Itu jubir dong kasi tau memang soal Tuhan kasi tunju Dia pung hati bae sang bosong. Tagal Dia su siap memang ko kasi salamat sang bosong. Kristus pung Roh ada karja dalam dong pung hati ko kasi tau memang bilang, nanti Kristus musti kana susa. Deng jalan karmana Dia musti dapa sangsara. Ais itu samua, baru Tuhan angka tinggi-tinggi sang Dia. Andia ko jubir dong mau cari tau kapan ini hal dong jadi. Ais Kristus pung Roh ju kasi tau sang itu jubir dong bilang, bukan dong yang lia, ma bosong yang dapa lia ini hal dong. Nah, sakarang bosong ju dapa dengar soal ini hal dong. Tagal Tuhan pung Roh Barisi dari sorga su kirim orang laen ko pi kasi tau Tuhan pung Kabar Bae sang bosong. Padahal Tuhan pung ana bua dari sorga dong ju ada kapingin mau lia ini hal dong. Basodara yang Tuhan Yesus sayang, di botong pung idop sampe ini hari, apa yang kotong dapat tahan, yang botong rasa itu buat botong batahan sampe ini hari? Kalo kotong liat situasi sakarang, perang di mana-mana, penyakit yang banya-banya juga di ini dunia, soal sana-sini yang sonde tau barenti. Nah, botong mo batahan deng cara karmana? Kira-kira botong basandar deng sapa supaya botong bisa batahan idop di ini dunia yang punu dengan macam-macam masalah? Ada orang bilang bagini, kotong batahan hidup itu kalo kotong punya banya doi, atau kalo botong punya pusaka yang banya-banya di ini dunia. Kotong batahan itu kalo botong sehat, botong rasa botong pung idop ini semua bae-bae sa. Tapi itu pemahaman tu kaliru. Kalo botong lia botong pung idop sebagai orang percaya, maka kotong percaya bahwa botong basandar supaya botong bisa batahan idop di ini dunia yang punu deng masalah ini, hanya satu hal. Botong hanya bisa basandar deng Tuhan Yesus yang tagal Dia su sangsara, Dia mati, Dia idop kambali, dan itu kabar paling bae di dunia. Son ada kabar yang paling bae di dunia selain Tuhan Yesus su idop kambali. Dia bangkit dari kubur, itu kabar paling bae yang kas botong kuat ko botong bisa batahan selaku orang yang percaya deng Tuhan. Nah, ini firman barisi, Petrus mo bilang bagini. Yang pertama, kalo mo idop baru na, basandar deng baharap hanya deng Tuhan Yesus sa, ayat 1 sampe 5. Kanapa kotong harus basandar hanya deng Tuhan Yesus sa? Karna tagal Dia su idop kambali, Dia su jamin botong lewat Dia pung idop kambali, lalu botong su dijamin untuk botong pung idop ini sonde ancor binasa saat botong hadapi banya persoalan, pergumulan di ini dunia yang son tau abis-abis. Banya macam susa, banya-banya yang bikin botong, tarkadang botong su angka tangan. Nah, kalo kotong idop basandar deng parcaya batul-batul deng Tuhan Yesus, nah, kotong pun dapat satu hal, dapat pusaka di sorga yang sonde akan ilang. Son bisa ini dunia rampas itu pusaka yang Tuhan Yesus su kasi sang botong, yaitu idop yang kakal, idop dan botong dapat harapan untuk idop di sorga. Itu yang pertama. Jadi, kalo mo idop baru, karna Tuhan Yesus su idop kambali dari kubur, maka botong pung idop baru itu tidak tagantong deng botong punya, apa yang botong miliki di ini dunia, tapi botong pung hati, botong punya parcaya, botong pung basandar harus batul-batul hanya kepada Tuhan Yesus itu. Yang kedua, Petrus mo bilang bagini, botong parcaya dan batahan di ujian atau sonde, ayat 6 sampe 9. Omong parcaya sang Tuhan itu bukan hanya soal punu di kotong pung mulut sa, botong omong punu-punu lewat botong pung mulut, botong kata-kata. Tapi harus kasi bukti deng botong punya idop ini, kasi bukti di Tuhan bahwa botong memang di botong pung parcaya ini memang banya ujian di ini dunia, tapi botong mau untuk ini idop ini hanya bisa andalkan Tuhan Yesus. Ujian sonde parna abis selama botong masi idop di ini dunia. Nah, supaya botong banar-banar parcaya, maka botong diminta untuk tidak saja botong andalkan botong punya parcaya yang sepotong sa, tapi botong harus banar-banar taro botong percaya ini untuk sungguh Tuhan yang ator botong punya iman, botong pung idop. Nah, botong buktikan lewat botong punya sikap hidup, bagaimana botong tanggapi soal masalah banya-banya di botong idop, botong bisa buktikan botong iman bahwa botong bukan orang-orang yang mudah untuk menyerah dengan ini semua hal yang terjadi di ini dunia. Nah, bapa mama, basodara sekalian yang Tuhan Yesus sayang, terkadang banya orang percaya yang hanya andalkan Tuhan saat masalah itu terasa su sonde bisa lai. Masalah itu berat, susah banya-banya datang hantam botong pung idop. Terkadang botong lihat hanya pi itu susah, pi itu soal, pi masalah. Tapi botong lupa untuk bawa botong punya hati idop untuk Tuhan yang ator, sehingga botong tidak mudah untuk putus asa deng hilang botong pung harap deng Tuhan. Lalu Petrus mau bilang di ayat 10 sampai 12, bilang kalau hati senang itu ditentukan bukan dengan apa yang botong punya. Tagal kotong hidup nanti botong hadapi banyak susah di dunia, maka yang buat botong hati senang itu adalah botong dapa berita, botong dapa bukti bahwa botong su dapa selamat lewat Tuhan Yesus su idop kembali. Dia mati dan idop kembali, keluar dari kubur, lalu Tuhan Yesus pung idop itu buat botong untuk selamat. Tagal Tuhan su bayar kasi lunas botong pung idop ini, maka botong idop lebih berharga dari mas yang ada di dunia. Mas ko perak ko semua yang ini dunia tawarkan yang berharga. Tuhan Yesus su mati, su idop kembali, itu pasti bahwa botong su dapat kesempatan untuk terima itu keselamatan dan botong bisa hidup dalam itu keselamatan. Nah, karena itu, saat botong su terima itu selamat, botong su terima itu hidup bae, kotong juga mau dipanggil Tuhan untuk, kalau bisa, na kotong bisa jadi jubir Tuhan pung mau di botong pung idop. Botong terus kas sampaikan di dunia, botong tampil sebagai jubir untuk kasi tau bahwa Tuhan su kasi selamat botong lewat Tuhan pung mati, Tuhan pung idop kembali. Lalu botong orang-orang yang Tuhan su kasi selamat ini, botong buktikan dengan bagaimana botong taro botong iman, basandar deng Tuhan, tapi juga hidup dalam Tuhan pung kasih sayang, lalu botong juga bisa nyatakan itu kasih sayang di mana pun botong ada, botong bakarja, botong hidup, dan botong melayani. Nah, karena itu, bapa mama, basodaraku yang Tuhan Yesus sayang, ini firman Tuhan mau bilang sama botong begini. Tagal kotong su idop susah macam-macam di dunia selama botong masih idop, tapi satu hal, Tuhan su bangkit. Mau idop susah, mau karmana pun, mau dunia mau perang kiri kanan, mau segala macam barita yang viral, hidup yang penuh dengan soal, macam-macam sakit penyakit, dunia ini sepertinya mau ancor binasa, tapi satu hal, Tuhan Yesus su idop kembali, bangkit dari kubur, botong su manang, botong su dapa selamat, botong pung tugas sekarang jadi jubir Tuhan untuk saksikan dan buktikan bahwa botong ini adalah anak-anak Tuhan yang dijamin Tuhan untuk tidak saja terima itu selamat itu, tapi benar-benar botong pung hati, botong pung idop, botong pung perbuatan semua melekat dengan Tuhan. Dan itu sebagai bukti bahwa hidup ini ada dalam tangan Tuhan. Jang pernah menyerah, apa pun yang botong hadapi di botong pung idop ini, taro harap deng Tuhan, basandar penuh deng Tuhan, botong juga buktikan botong sayang deng Tuhan, botong percaya bahwa idop baru itu tidak saja kulit luar, tapi idop baru itu mulai dari bagaimana botong serahkan botong idop ini untuk Tuhan yang proses, Tuhan yang atur. Mari, selamat terima itu berita bae, Tuhan Yesus su idop, su bangkit, botong semua su manang, botong dapa jaminan, botong su selamat, buktikan itu selamat dengan terus hidup baku sayang dan sayang Tuhan dalam botong pung idop. Berdoa sungguh-sungguh, ada waktu untuk botong melayani, botong melayani, jang banya alasan kiri kanan. Saat susah datang, botong ambil keputusan untuk lalu botong lepas botong iman, botong jual Tuhan. Padahal satu hal, botong pung hidup ini Tuhan su bayar deng harga lunas dan dia pung mahal lebih dari mas perak ini dunia tawarkan. Mari botong idop dalam jaminan satu hal, Tuhan su idop dan Tuhan pung idop, Tuhan bangkit dari kubur itu buat botong semakin hari semakin dibarui dari hari ke hari. Firman Tuhan memberkati botong semua. Amin. Mari kotong berdoa. Bapa yang bae, kotong bersyukur tagal Tuhan su bersuara di botong pung idop lewat firman barisi ini hari. Botong tidak saja terima itu selamat karena Tuhan Yesus su idop kembali, bangkit dari kubur, botong menang, tapi kotong semua juga diajak untuk pake ini waktu yang Tuhan kasi buat botong. Jangan sia-siakan ini keselamatan yang botong terima dengan cuma-cuma, lalu botong juga dapat jadi jubir Tuhan untuk kasi tau banyak orang bahwa Tuhan idop, Tuhan su bangkit, botong pung idop juga sudah Tuhan kasi baru dari hari ke sehari. Ini botong pung syukur, biar ini firman Tuhan kasi botong kuat, kasi botong hidup yang tidak mudah menyerah, tapi kasi botong kesempatan untuk basandar botong pung idop sekalipun banyak susah ini hidup dunia, tapi botong pung idop hanya batagantong dengan Tuhan Yesus. Ini botong pung doa dalam nama Tuhan Yesus, Bapa pung Ana itu, botong sembayang. Amin.